Ayé yìí ò lé o, ayé yìí ò lé, ayé ló máa yé lé, ayé ló máa yé lé, nínú ayé yìí ló ti di fáyé, ayé ló máa yé lé o. Thank you, jàre. Ayé yìí ò lé o, ayé yìí ò lé. Thank you, God bless you. Ayé yìí ò lé o, ayé ló máa yé lé, ayé ló máa yé lé. Baba, well done o. Well done, my pikin. How work today now? We thank God. You say business dey move. Yes, yeah, we dey try. Actually, I wan give you money ni o, because as I see you like this, I just pity you, you understand? Say, ah, omo, this baba wey get white hair, wey get kini, person suppose pity you now. God go pity you sef. Amen. But na 1000 I get o. I no know whether you get 800 naira change. Na 200 naira I wan give you. Put am there. You sef na church person now. Thank you. No wahala. Well done. Ah, people no dey even dey give you money o. Na 10 10 naira dem just pack for here. 10 naira, 10 naira, 20 naira, 50 naira. Na wow, Nigeria people, eh. Well done, sir. Ndé ni wọ́n lọ. Sir, wetin happen? Abuja bọ́ lẹ́yìn ìyá ẹ ni. Èló ló wà lọ́wọ́? You think say I blind? Okay. Na hustle me sef dey hustle. Okay. How much be this one? Baba, you say you dey see wetin? Na 100 naira be this. Okay, this one nko? 100 naira. See, I fit call people, make dem come check. Baba, you no dey see anything na, but you see. O ti ṣoríire, o ti ṣoríire. Baba, ẹ jọ̀ọ́. Yahoo ni gbogbo wa. Bẹ́ẹ̀. Yahoo ni gbogbo wa. All the money. Yahoo ni gbogbo wa. Na you go make am today. Gbogbo wa. Yahoo ni gbogbo wa. Ah! Gbogbo wa. Yahoo ni gbogbo wa. Yahoo ni gbogbo wa. Ah! Yahoo ni gbogbo wa. Ṣé jó ni wàá ń jó yìí? Àwa fierce. Yeah! Gan-an. Ah! Àwa fierce. Gan-an. Tó bá ń wá wa. Ah! Àwa fierce. Gan-an. Tó bá ń wá wa. Eh? Àwa fierce. Gan-an. Tó bá ń wá wa. Àwa fierce. Eh? Gan-an. Tó bá ń wá wa. Eh? Àwa fierce. Ṣé jó ni wàá jó yìí? Ṣé na dance you dey dance o? All you need to do is to go down low. Yeah! Go down low, go down low, go down low, go down low, go down low. Ah! Go down low, go down low, go down low, go down low. Yeah! Go down low, go down low, go down low, go down low. Sorry. Go down low, thank you. Go down low, go down low. Did you see my friend dancing? He's a madman. Hey, yeah, look at the way he's enjoying himself. Oh, bless him. Amen. Go down low, go down low, go down low, go down low. Make you stop there. Na dance you dey dance like that. We never make anything now. Ẹ̀yin ìyá mi, òṣòròmọ̀bía. Ó yá, look am. Hey, part 2. Yeah! Bossa for original mumu. Bossa, bossa, bossa. Shaggi, you too mumu.